Pasian zat mite ni. Kum 2023, November kha 29 ni. Kawlpi Mulin Siangsawn. Tuni-in ah zat mite ni a munmun ah i omna ciat ah i bawl tek mah bangin ah, tuni-in ah nuntakna thu siangtho a kitelkhia, zanih sawmkhat giat ka zat mi masuanin pai ding, a neu ngana ah, leitungah na om lai, na om hun sungun ka zat mite masuanin na pai ding uh a, na ci na sa kiamin na teek dong na nungta ding a, hinsauna na ngah ding uh hi. Pasian hong ta hen. Pasian in ah, i hin a sau a, i khan a sau nop leh zat mi masuan ding cih Pasian masa penpen deih mawk ahi ve. Pasian khansauna deih mawk in ah, tua khansauna a deih Pasian in ah aman a geel a, a geel ngiat. Tua ahih mah bangin ah, gamlak sing tamna i pai, pai lehang in ah, sing a dawng tampite lak i muh tak ciangin ah, hoih mahmah si e ci-in ah singkhang dawngte pen muh nop i sak mahmah tampi tak om hi. Va paisuak lehang in ah, tampi ci-in ah singkhang ham mahmah mu-in ah, tua tungah palpite na kai sihsia-in ah, na paak zeizai-in ah, muh nop i sa mahmah hi. Noah hi lai-a, singkhang ham mahmah tungah palpi paak sihsia mawk a, hih singkhang ham tungah paak nam tuamtuam kai mawk ve. Ci muh tak ciangin ah, ei khangnote na paite na tua paak le tua singkung ham tawh kizaih sese hi. Muh nop sa mahmah in ah tua singkung ham pen a hiang la zau in ah teek ngimngiam ahih manin ah, i lung hong nuamsak mahmah in ah, tua tungah vasa tuangte le zute vate i muh tak ciangin ah, tua singkung tungah palpite, paak namte, vasate in a bawm tak ciang a ham tuamtuam le a muh nopna le lawmna i muh tak ciangin ah, i lungsim, i leitung lungsim a van kikhem tawh i suahkhia mawk in ah, i lungsim nop cihtakin nuam. Tua singkung khangnote na pai tak ciangin hong nim dildial mawk a, tua lai zong i khawl mun hong nuam hi. Tua ahih mah bangin ah Pasian in ah bang a deihna hiam cih leh, i khangno lai-in khansau ding i ngaihsut nadingin Pasian hong pai a zat mite i tung pan a hong pai, a hong gen thu, hong hilh thu, nakpi takin ngaihsun le uh cin note na khan uh hong sau ding hi ci-in Pasian khansauna deih ngiat mawk hi. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Khansau ding a, tua lai-ah singkung ham tungah paak namkim, paak zeizai-in ah, vasate, zute vate hamin nuam a saksak mah bangin ah, tua a khang ham pite, kutekte a kimuh tak ciangin ah, a tusawn, a tasawnte musukin ah thupha piaksuk a, tua a kimuh tak ciangin, tua mi pen a kimuh tak ciangin ah, Pasian in mihing gen lo-in ah, mihingte ngaihsutna ngaihsutna-in Pasian tua pen hoih na sa mawk in ah, na teek dong na ci tektek se hi. Teek dong mah ci tektek se hi Pasian. Tua ding mah Pasian in hong deih hi. Tua zah dong nungta ding cih Pasian in ah deih mawk ahi hi. Teek dong hi hiau. Aman tua pen Pasian in hong muh tak ciangin muh nop sa ngiat in ah, hoih sa ngiat in ah, paktang ngiat in ah, ka piaksa thupha pen aman hih dong paak bangin om hi cih aman tua mihingte i muhna sungah a muh sawnsawn tak ciangin, tua pan a hong pai thupha, a hong pai thupha, tua a kipiaksuk thupha, tua pen Pasian kei hi. Kei pen gam sung ka va pai tak ciangin ah, singkung khangdawngte zong muh nop sa-in ah, a tehsan, a dawnsan ngingel cih khawng thupi sa mahmah in, tua laka singkung hanghamte tawman kizaih sese hi. Khat bang, singkung hangham in ah, ka lam uh ka teh uh leh mi sagih in ah ka um uh pen um zo lo mawk ka hi ve. Hangham lamah man a tungah paknamkim pak zeizai mawk in, vasa a tuangte ka muh tak ciangin ah, a lungnop tuak mahmah in ah, pakzute zong dawn in ah, a hamte uh a zang nop theithei, amau hamna ciat tawh ham ziahziah mawk. Ute naute, tuni nang sung pana a hong piangkhia na teek dong cih Pasian in hong kamciam pa in ah na muhsuk ding, na suan na khakte i Pasian a phatna le a lasakna tuamtuamte na mu kha ding hi. Tua pen Pasian tua hong deihsak hi zaw hi. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Hi lai-in na tusawn, en pen tusawn mute cin minthangsak mahmah ei khamtung miten Tusawn i sawn hong musak nuam lai-in ah, tuate i lam le Pasian phatnate hong en kiksak nuam. Bang hang hi mawk a hia tua? Tuni na neucil pana tua Pasian hilhkikna sungah nungta in ah tua thupha na ngahna pen bangzah ciang hin hih om hiam cih musuk lai in cih Pasian hong deih hi. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Sau veipi mu lai ding ci mawk ahi ding. Singkung ham mahmah tungah zute vate nuamsa in ah, a ham ziahziah mah bang, na tungah tua na suan na khakte nuam a sakna uh, a genna, a lasakna, Pasian a phatnate sau veipi tak mu ding ci a deihna hi. Sau veipi tak mu ding. Tuni nang, nang Pasian zat mite, Pasian nasemte thupha a hong piaksuk, a hong kipia suksuk thupha pen, tua lai-a khang sawn, khang sawn, tusawn tasawnte in ah tua lungdamna thu na gen ziahziah. Hih thupha ka ngahna uh, ka pu in thupha na sang mawk in ah, hilhkikna na sang mawk in ah, tua sungah aman zong leitung cilesa deihna khempeuh nusia in ah, Kha Siangtho deihna kalsuan ngiat in ah, tua thupha a sang nge ci na tu in gen, na tusawn in gen, na tusawn in gen, na tusawn in gen lai ding. Tua dong na muh dong leitungah khangte ko ci ngiat hi Pasian. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Tua dong na muh dong ci mawk ahi ve, tua pen na teek dong, na teek dong A teek khit tak ciangin na khansau nadingin ka zat mi masuan in, tua khit tak ciang khansau dingah tua thupha na zak ding hong deihsak lai hi. Tua thupha na zak ding hong deihsak lai. Tuna nang tua thupha, hilhkikna thupha, Pasian Kha Siangtho thupha nang sang ziahziah, sang ziahziah na, nang lungdam peuhmah. Na lungdam peuhmahna pen, tuna na ta, na tu in a tua gen ding, gen nai lo ding, tua lungdamna thu kigen ni cin nang za man nawn lo. Leitung na nuntakna pen hong tom kha mawk leh, Pasian lungdamna pulpit a tunga palpite kisuang banga, paknam kisuang banga, zute vate zuan a nuam a sak banga a kigen in nang za kha nawn lo ding. Ci le sa tawh za kha nawn lo ding. A hiang Kha Siangtho thei ding mah. A hiang tua na zak ding Pasian hong deihsak lai lua. Tua kigen ziahziah ding pen Pasian deihsak na teek dong ci tang hiang a ci lai. Na teek khit tak teh tua khansauna gen lai a, tua thu pen a za dingin a hong deih Pasian. Tua hong deih tak ciangin a, hih thu na ngah theih nadingin ka zat mi masuan in ci-in a, hih thu hong gen hi. Hong gen khit tak ciangin zat mi masuan in cih tak ciangin a hong hilhna le thupha hong piaknate khempeuh ngaihsun zia un ci hi. Zat mite i thupha hong piakna le Pasian kiang pana hong pai, tua ci-o, tua ci gamta, tua ci thupha piak ding ci-a, a nasemte sawla thupha hong piaksak ziahziahna pen nisimin ngaihsun in ci mawk ahi ve. Nisimin ngaihsun sun in. Nisimin ngaihsun sun in hi lecin, tua hi leh leitungah a kisam lo ngaihsutna khempeuh hong bei dingah tua pen a hong kisawpsawp, hong kisawpsawp dingah tua le na khan hong sau bek ding hi. Mihing tua a ngaihsut ding a khang teeksak, mihing a teeksak pen Pasian lam pana hong pai ngaihsutna hi loin, mihing lam pana ngaihsutna tam luai manin tua teeksak. Tua in a nuntakna lungsim kisiasak. Tuate lo na zat mi lam pana hong pai suk Kha Siangtho nuntakna tawh tua thu a piakna ngaihsun in. Tuna i theih dingah tunai mahmah ci mai ni. Kum 2020, kum 2021, Mulin le Siangsawn, Sia Dawh Zung pana Pasian thupha pia inah, khaici va hawm vo cinah khaici hawm sak hi lai a kiciang meumau te. A masa in amaute gilkial kha leh cinah, tua khaici tuh dingte pen an va phot vo cinah an tang ciang to sih cianah Siangsawn khawng koi khawng a hawm to mang kai leh ua. Hihte a nasep nadingin an pia phot cinah hong kipia phot. Lim le lim kei leh no nek kangsang na lim tawh kei phial ahi zongin Pasian hong sawl mawk ahi cianga hih lai-a an tang ciang nene kina ko khamtung pua to. Hong hawm to ngekngek, hong hawm to ngekngek. Mi phazah zui-a hong hawm to ziahziah mawk ahi deuh a. Tun hihte an tang pia khin nai mah bang un, tun amaute khaici pia unla, tui tawng a kizang khaicite tuhsak vo ci leuleu na, mehthukte zong bangte zong an kam, tuk kawpia zong a tuk lo kawpia zong pia to vo cin khaicite pia hawm to ziahziah. Tate aw, mehthukte zongin an kam tampi tak hong man dih hi. Tua hi man tampi tak na nei hun. A dang na sem nawn dah mai un ci phial mawk e Pasian. A tua dingin tuate an va bak phot vo, an va pia to vo cin ko an tang hong nawn to kei na kihawm zuazua. Ute naute, kum 2020 kum a Pasian hong gen pen tun kum 2023 tak ciangin mehthuk tawi khat bang zia mawk a, an kam lum tawi khat bang zia mawk a, an kam tehte bang zia mawk a. Tuni na Pasian in a gen khawh sa man na mang Zote na tuni na sum lo mama hi. Tua pen ngaihsun toto, ngaihsun toto in Pasian in a ei a dingin thupi hi a cih teng khempeuh hong gen gen, hong gen gen. Tua pen ngaihsun ziam ci mawk ahi. Nisimin Pasian in a mite le Pasian hong gen thute nisimin ngaihsun sun, ngaihsun sun lecin leitunga tua na lungsim hong man giksak teng khempeuh a sawp siang hi ci. Sawp siang ahih manin tua na van gik khempeuh hong kia kiang kia kia ding a, a sawn na tak ciangin khangno lungsim kik ding hi ci. Khangno lungsim kik ding ciangin a tang zing ngemngam teng khempeuh hong ke ding hi ci. Hopih leng a zapak lo nangawnte, nangawnte hopih leng hong za ding hi ci. Amau bang hiam cih leh a ngaihsut tam lua mahmah, lungsim zing lua mahmah, tam lua mahmah ahih ciangin i hopih hang zapak lo a, bengngong zong hi tuan khol lo. A lungsim tam lua ahih ciangin tua teng khempeuh kikheksak un. Tua hi ciangin a lungsim uh na kheksak un, a pumpi nuntakna hong nosuak kik ding hi. Tua hi ciangin a nuntakna kikheksak ding, tua hi ciangin leitung a khansauna kici tua mite pen thupha piasak un ci, thupha piasak un. Khansau semsem, thupha pia semsem, amau thupha na piasak khit tak ciang hong khansau mahmah ding a, tua ni tak ciangin tua thu a piakna hong tam semsem khit tak ciangin a leitung lungsim khempeuh kisuahkhia, zang semsem, zang semsem, zang sem, a tawpna teh zang lua mah teh vantung tung hi ci. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Zang semsem, zang semsem, zang semsem, zang lua mahmah ciangin a nen dingin a khih niam lo ciang vantung tung heu ta hi ci. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Tua ahih manin vantung tungsak zo lo. Ha, kei pen ut bak kei. Ai, tang sai ci kei na. Ang mai ngap sang ngiat, hong gik sang ngiat pen tua hi. Tua pen thu a piakna tawh, tua Kha Siangtho thu piakna tawh pia semsem, pia semsem lecin hong zang semsem, zang semsem ding a, na leitung lungsim van gik cih khempeuh Pasian mai-ah, mite mai-ah na pai ngam lo zah dong na van gik khempeuh hong kisuahkhia mang ding hi. Hong kisuahkhia ni tak ciangin hong zang lua mahmah ding a, thu a piakna khempeuh hong zang lua mahmah ding hi. Hong zang lua mahmah ding manin tua thu a piaknate hong lian semsem ding a, tua tak ciangin tusawn, tasawn, tusawn i sawn mu lai ding a ci hi Pasian. Tua ciangin tuate khempeuh tua na hih tak ciangin tua pana na tusawn, na tasawnte in tua thupha va puak ziahziah. A va puak ziahziah tak ciang tua a lungdam mi khempeuh in tua singkung haham tungah pal kipakte, singkung pakte, paknate vasat a bawp ziahziah a ham mah bangin na theih ngei loh hua gam mong teng nangawn ah zong na tu na ta tua na kilungdam mahmah ding a, lungdamna teci na kipang ziahziah ding Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Tua lungdamna thu teci na kipang mawk ding ciangin hih koi pana lungdamna thu ngah na hiam ci-a a kikan takte ka pu hi, ka pi hi na kici ding a, amau a tungin bang ci mawk hi a cih tak ciangin amau tua hun laitakin haksatna tampi tak thuak, gentheihna tampi tak thuak kinah Pasian bek ngaihsutna tawh i tak ciangin amau Kha Siangtho suan a lungdam in Kha Siangtho thahatna tawh a na kalsuan tak ciangin kong a tu a tate Pasian tawh hong innkuansak in a, Pasian tawh hong innkuansak in a, Pasian Tapa Kha Siangtho hong neihsak mawk in, tua tawh hong nungtasak mawk in. Pasian Tapa minin ka kohnate hemawh vantung in dawngdawng in a, hih thute note kiangah a hong puak thei ka hi uh a cih tak ciangin nang a teek, na teek hi mahmah hang, muhnop cih takah hong kimu nuam ding hi. Etlawm hong kisa mahmah ding a, ngaihbang hong kisa mahmah ding hi. Singkung khahamte maan i kizaih mah bangin, paknam kim pak in a, a luai zihziah mah bangin a, nang kiangah maan hong kizaih in, thu hong kisin, thupha hong kidawh ziahziah lai hi. Tua pen Pasian hih thu a deih hi. Pasian hong ta hen. Hih thu hong theih nadingin na kalsuan ding hi. Zan mite tawh cimawh kai mite. Tuate khempeuh pen tua tawh na kalsuan hi tak ciangin na nuntakna in hong muhnop ding, na nuntakna in hong etlawm ding, Kha Siangtho nasepna na sungah hong dim mawk ding a, na ngaihsutnate vantung in hong sem ding a, na pulakte vantung in hong sem ding a, Pasian Tapa in na cih bangin ahi hi ci-in a, siangtho lungtang nuntakna sungah na ngaihsutna khempeuh a lungtang sungah aman hong paicip ding a, tua pen vantung nasepna hong piangsak ding ci mawk hi. Mi siangthote kohnate vantung in nasepna ka piangsak ding a, vantung in nasepna ka piangsak, leitungah ka uk piaksak ding ci. Leitungah tua vantung in nasepna hong piang ding a, hih mi siangtho khat hong pai tak ciangin hih tung panah ka kitelna lungdamna thu cin mi tampi tak lungdamna thu teci hong pang ziahziah ding. Tua ding vantung panah hong kiuksuk hi ci. Vantung mite in hong uksuk hi ci. Tua pen Pasian in na hong sep tak ciangin a, tuni in a, kei hih bang dan a teek mawk tang a, guai mawk tang a, note a ding kimanna om nawn lo cih hi lo mawk in a, kimanna om semsem, om semsem, lian semsem, thupi semsem in a, tua teekte tawh, maan kizaihna tua lai-a Pasian na sem masate, thupha ngah masate, pi masa, pu masate, muhnop cih tak hong kimu ding in a, tua dan ciang hong kizuan ding Pasian a deih ahi. Nuntakna Thu Siangtho a lian 218 a neu 5-na hih thu a gen ahi. Tua ciangin tuate muh tak ciangin Pasian teci mualsuante kisuak a, Pasian nasepna mualsuante kisuak mawk a, tua ni tak ciangin a tua lungdamna thu na gen, thupha na piak zahzah ciang, na piak zahzah, nang na teek tak ciangin a ciang huthun mawk ding cin a, tua ciang huthun khen a paina, na ciang hut na kawng nangawn zong thu ka ciam ding a cipa Pasian khawl sawm lo hi. Pasian hong ta hen. Tua mah bangin tua gamlak a ciang khat a nawk zat nuam hi zenzen lo in a, tua mi siangtho khat i Pasian tawh a kamciamna, a paipihna kalsuanna a ciang khut a zang, tua nangawn a ci, tua nangawn a zang na hi. Tua tawh thuciam pianna kawng nangawn zong ken thu ka ciam ding hi, a ci Pasian tuni in na teek ding nangawn zong hong ciam khol hi. A hong ciam khol Pasian tuni in amah kikhel lo hi. Pasian hong ta hen. Keimah bang na tuni hih thu Pasian in a ka zat mite tung pana a hong pai thu tawh note in hih thu ngaihsun un a ci ahi ve. Hih thu ngaihsunsun un. En pen zinga zana suna i ngaihsut pen tua thu ngaihsun man lo mai. Tua thu ngaihsun man lo. Zingsang thong i thawh tak cianga ong en kei teh, nui kei teh, ka mehuan lim ci kei teh, mawng cih mik ne. A nek suka lim, a nek ziahziah nak le hazo len lo maw? A tua pen in tua ngaihsun in a limsa kei teh, ong en kei teh, hong nuihsan kei teh. Hong mawk ci le. Tua ding na, tua zat mite tung pana a hong paisuk Pasian tua khaici hong vawh ziahziah, khaici hong vawh ziahziah pen kei tungah bang teng kivawh hiam ci na ngaihsunsun un ci mawk ngai ding. Ngaihsunsun ding. Hin sawt in hong ci maw, khansau in hong ci maw, nang gam le gam in hong ci maw, nang Pasian gam le dikna zong ci maw, Pasian in hong thupha hong pia ngaihsunsun in, tua ngaihsunsun in ci. Na lungsim a tua na ngaihsunsunna pen tawh paisuak in, kalsuanpih in, mangngilh ngei ken. Tua tawh paisuak tak ciangin tua lungdamna thu na ngaihsunsunna pen vantung kumpipa in hih thu thupi sa lua ahih manin ah, na omna khempeuh hong cih tak ciangin tua omna khempeuh, na gamtatna khempeuh na sawmna ding, na sawm lai ding nangawn ah, tua khawng Pasian in thu a na ciamna hi. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Tua ahih manin na ngimna, mawk ai ve, na ngimna, na ngim lai ding, na ngim lai lai ding nangawn zong vantung kumpipa in tua na gel zong ka thei a, na gel lai ding zong ka thei hi, ci na hi ve. Tua na gen ding zong ka thei a, na gen lai ding zong ka thei khol hi. Kei le ka tapa in na lungsim khempeuh le na ngaihsut lai ding teng khempeuh ka thei khol hi. Nong pulak ding zong ka thei a, na pulak lai ding zong nang na thei khol kei, ken ka thei khol hi. Kei le ka tapa in ka thei khol hi ci hi. Tua ahih mah bangin ah, tua teng khempeuh tua ngaihsutna thu a piakna zahzah tua na ngaihsut tak ciangin kei pen Pasian thupha hong pia hi. A zat mite thupha pia, a nasemten thupha hong pia hi. A hong piakna tua tuni in ah, taimawh ta lungdamna thu hong cih tak ciangin a laisai, hih thu pen kei tungah a piangkhia ding thu ngiat, Pasian amah vantung mi nasepna a piangsak ding thu hi maw kei ci-in ah, tua tawh Pasian ngaihsun suak in, tua lungdamna thu phawk suak in. Ama gam le dikna le ama in nasem ding ci-a thupha hong piak leh, tuni in ah leitungah ka gam nak gol lua hi. Pasian mi siangtho nasepna ka gam gol lua hi ci-in ngaihsun pah in cih thu ahi ve. Tua na lo tawh lungkim in la, a dang ngaihsun kei hong cih mawk le pen mun khat a gen ahi ve, mun khat. Tu-in a banah na ngaihsut ding tua thu ah na tu na ta dongah thupha pia o hong cih leh, tuni in ah tua dongah uksuk lai in ah, tua in ah thupiakna gam suak ding ah tuate dongah hong cihna hi. Tua ahih manin tuate dongah uk to, uk ziahziah, thupha pia ziahziah ding ah, tuate na zawh tak ciangin ah, teek ding, khansau ding cih Pasian a deih ngiat hi. Tuate lakah tua khansauna thupha Pasian pia tak ciangin leitungah tua lungdamna thu pen naupi takin a hong kibawh ziahziah, hong kibawh ziahziah in ah, tua thupha hong kibawh ziah tak ciangin ah, hih lai-ah damna om a, ki-itna om a, nopsakna om hi ci-in ah, zute vate in ah tua singkhangtak tungah khua pakte a bawh bangin, hih lai-ah khansauna om a, hih lai-ah hinsawtna om in ah, hih lai-ah thu a piakna om hi ci-in ah, pakbawl bangin hong kibawm ding hi. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Hih thu Pasian a deih hi. Hih thu hong pai na hong leu tak ciangin ah, thu hong pai tak ciangin mipilte in Pau Cin Hau gensa hi hong ci ding na hi pan hi. Tua ahih manin kamsangpipa Pasian Tapa in hih thu a na gen khin na hi. A na gen khinna pen mihingte in tel zo mahmah lo ahih manin ah, mihingte in ngaihsun zo mahmah lo ahih manin ah, amah a hilh kik dingin tuate pai hen ci-in ah, vantung pan a tel in ah tua tak ciangin ah hong gen tak ciang, aw hi maw ci-in ah, tuni hilh kikna cih pen Pasian i kammal siangtho, a Tapa tawh a gelsa, tuni nang sungah a nungtasak nuam Pasian in nang tawh a nungta khawm nuam ahi hi. Tua ahih manin ah tuni pen zat mite ni. Tua ahih mah bangin tuni a nungta khawm Pasian in nang tawh a kizang khawm nuam ngiat hi se hi. Nang tawh kizang khawm nuam ngiat, tuni na paina, na ngimna, na gelna khempeuh Pasian na deihna bang hi hen. Tuni nang na deihna le lungsim ngaihsutna khempeuh nang hopihna aw hong telsak in la, nang hopih bangin ah hong kalsuanpih in. Tua hopihna aw tawh na pai, tua hong zatna tawh pai dinga, tua tawh na pai ta ciangin Pasian hi deih hi cih na tel lian ta ciangin tua thupha pia a hong piangkhia pen Pasian deih lian masuan in tua tawh pai in. Tuinah zanina zat mite nih dawnna ah bang gen hiam cihleh, siangsawn hopih sat ding, siangsawn hopih sat ding thu i gen hi. Tua i gen mainah bang hong maw hiam cihleh, ka kum nga ka kum guk lai-inah tua pen hong musaksak, hong musaksak. Ken tua pen ngaihsun suak pah lian ka hi. Ngaihsun suak pah lian. Na deihna bang mawk hiam? Hih thu bang hiam? Ka kum sa ka kum nih lian tak cian a phual ka en hi. Aw, a lai hi gamlak ah khuapi kiphut dinga, hih lai munah thunei kumpite le Pasian nasemte hih lai-ah thu a pia mawk dinga, leimong khat gamong khat a zel ding hi mawk maw? A leitang kei. Tua tawh kikalsuan hi. Pasian tua tawh kalsuan si. Tua hi mah bangin tuni nang tungah zong tua thupha hong kipia, thuapiakna om ahi hi. Thuapiakna nang na khan tua ci dinga, na tate tawh nuamsa dinga, na khangsawnah nuamsa dinga, na khangsawnah zong nuamsa zaw lai ding hi cih thuapiakna hong om ahi hi. Tunin tua ngaihsunsun, ngaihsunsun lecin tua tawh paisuak lecin tuninah Pasian tua mah a deih gige na hi. Tua na kalsuan tak ciangin aw Pasian tua dingin amah na om khol hi cinah na ngaihsun khol ding hi. Na theih zawh kei leh, lai-a mi sianten thu sin hi. Thu a sin mainah dah mahmah unah, ngai khikhe uh hi. Hong paito suak Pasian thusinnate ciamtehte ngaihsun sun a phawk zahzah, a ciapteh zawh zahzah, amau hong kalsuan pihpih uh hi. Hong kalsuan pihpih, hong kalsuan pihpih tak cian hong gen khiakhia, hong gen khiakhia inah, mi sianten thu hong gen khiat tak cian Pasian kammal thuthuk vive, siangtho tak mah hong gen khiat. Nuntakna thu siangtho inah zat talo takin a cih mah banginah gen khiat ziahziah, gen khiat ziahziah inah en tua ngaihsutna tawh en na detkha. I lehkhan tak cian mi sianten hih banga ka gen pen bang hi ding hiam cinah amau hi ding hiam cih amau gel nawn lo inah mailamah piang ding hi cih pen, a hong piang ding thu pen amau nakpi tak lamen khol. Ngaihsutna nei khol ciangah bang thu hi to lai mawk ding hiam cih amau gel khol. A gel khol tak ciangin, aw, hih pen khat vei teitei hih Pasian kammal pen leitungah Pasian deihna zia, Pasian kammal, Pasian thuthuk nuntakna, vantungmite hopihna, Kha Siangtho hopihna a thei nakpi tak hong lian semsem ding hi cih mu. A muh tak ciangin thu pen hong lian semsem hi cih pen, tua a muh mah bangin hong piang ding hi cih tawh, tua pen upna kikalsuan inah tua pa, tua Pasian hong pai, hong kalsuanpih. Tua hong kalsuanpih pen hong paisuak ding hi takpi. Hong paisuak ding hi takpi. Tua a hong tun tak ciangin hih lai-a mi sian naupang note inah a muh tak ciangin ah, a hong tun tak ciangin, aw Pasian, a zat mite tawh kalsuan khawm ding a cih tua hi cih inah a phi hong mu ding hi. Tua ciat khat ci phot ni. Tunung inah bang kigen hiam cihleh, Pasian zat mite hong pai cilin a hong thugen gente khempeuh pen hi ding maw, hi lo ding maw ci-inah ngaihsun honin, hi hi ci-inah ka detkhan a, hong paito suak tun, hong piang tun, hong piang tun a cih bang tektek inah, kei khamtung kama bangmah lo ahi zo lo, bangmah a nei zo lopi khat pen bang hangin hih ciang dinmun tungah, bang hangin gamdang nangawnah inn nei zo mawk ka hiam? Hih thu ka ngaihsut tak ciangin a hong tonpihpih Pasian in ama i gensa, ama tung pana a hong pai, zat mite tung pana a hong gensak kammal. Hih tawh kalsuan ahih tak ciangin a phi hong pai lai-in ah, a phi pen tuni ciang dong a khawl ding na hi lo hi cih ka muh tak ciangin, hih Pasian Kha Siangtho in ka sungah a nungta ngiat a, ama Kha Siangtho in, Pasian Tapa in ama siangtho nuntakna sungah kei hong pai takpi mah hi cih ka tel ciangin, ka nuamna in kigen zo nawn lo a, ka lungdamna in kigen zo nawn lo a, a takpi mah hi ci-in ka mu hi. Pasian hong ta hen. Tua hi, tua tawh na kalsuan dih ding uh hi. Tun ko hi lai-a, tua kong nungteng thupha hong pia hi uh. Thupha kong pia tak ciangin, hin sawt in, khan sau in, mi lun, mi mang, mi pha suak in, Pasian zat mi le lungdamna na sungah kitang ko hen ko hong ci. Tua kong piakna thuphate khempeuh zong hih ding hi ta hen, nong na ci pah ziahziah hi ta hen. Pasian na Kha Siangtho tawh tun ka kipsak hi. Pa, Pasian na Kha Siangtho, na Kha Siangtho tawh hong len hi. Kha Siangtho aw, hih thu piakna tuni hih thu ciam bangin ah kip ta hen, Kha Siangtho aw len hi ci. Tua na cih tak ciang tua pen pian mawh, piang thei lo ding a, hong bawl piang thei ding a, hong kalsuanpih ding. Hong tung teitei ding. Tun Pasian tua bang na kalsuan tak ciang Pasian na, tua hi ciangin na lungsim khem a teek khempeuh hong bei ding ci hi. A teek khempeuh hong bei ding a, na pumpi lungsim pen hong nosuak semsem, hong nosuak semsem, hong nosuak semsem ding a, teek khong, teek khang hong pi nangawn zong inn sung khawng kimawl thaithai zen ding lai ve. Niang kiang thaithai ding. Mi tampi takin a muh tak ciang, ui, piteek puteekte kinosan kei hi lo maw ci dingin, amau mawh cih takan mawh a na sa ngiat khin na hi. Tua hi ciangin tua lungdamna thu a inn sung na tung zihziah khin. Na tung zihziah hi a, thupha piakna tung zihziah hi ciang a, a tu a tate mun khempeuh, gam khempeuh hong tung zeizai ta maw ka hih ciang a, tua lungdamna thu hong tung tektek ding hi ci-in Pasian in note hih thu ngaihsun hun a, ka zat mi masuan na pai ding hi. Pasian hong ta hen. Hihte tawh a paisuak ding. Keimah bangin ah hih thu hong tung tektek ding hi a ci hi. Hih thu na mu kha ding a, na lawng kha ding a, na thei ding a, tua ni tak ciangin ci hi ve, tu nung a a kidong a bang hiam cih leh, tua ni tak ciang kamsangpa aw, tua i laphuah sa le i phuah lai ding koi tam zaw ding hiam ci hong kidong ahi ve. No bang na um mawh ve. Tua i laphuah sa le phuah lai ding koi tam zaw ding? A mai-a tam zaw dingin ngaih zaw ding hi lai. Pasian hinkikna hong tun tak ciangin ah Pasian late hong ngaih semsem. Misiangte hong tun tak ciangin ah hong ngaih semsem. Tu-in tua Kha Siangtho nasepna thu a piangna hong tung ding ngaih semsem ding. Huan ah, a hong pai lai ding la pen tam lai lo. Mi siangthote la ding tam lai lo. Pasian i la siangtho ding tam lai lo. Tua ahih manin tua tawh hong pai to semsem ding a, mi in hong thupi semsem, hong thupi semsem, tua ni ciangin mi siangthote hong kilungkhul ding a, mi siangthote hong pai hi cin. Lungdamna thu, lungdamna la kisan kigen ziahziah ding. Tua ni tak ciangin a tua thu a piangna hong tung ding a, leitung in ki-itna gam hong piang pan ding a, nopna gam hong piang pan a, leitung in khangdong in a pa palbang in hong ki-it ding. A bang hang? A bang hang hi maw ka hi tun? Tuna leitungah tua hoihna le thupha piakna bekbek hong piang to ding a, tua leitungah a kibawh, a kisuan, a kituhna khempeuh thupha hong dim dingin hong muh nop mahmah ding a, puah siamna, gel siamna hong piang khia to zihziah ding a, singkung nam khatah nam 10 pilna hong piangsak ding a, tua ni ciat hu khuadak pian a zui tak ciangin a, a kut lam 10, a langkhat 10, a langkhat 10, 20 pilna hong piang to lai ding. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Tua leh ciang leitung muh nop mahmah ding hi ci maw ka ve, leitung muh nop mahmah ding. Tuna i Siangsawn khuapi bang pen amah a hun a mun a, a kal a tuamtuam a, a kibawl hi. Tua pen en bawl zo nai lo, a hiang i bawl zo nai lo hang, a tung pan man zai en leng a hoih tak ciang khat om. Na bawl zo lai leng a hoih lai lai. Siangsawn khua lei lai hi tenah thupi a sak mahmah, ankam ahi de maw? Ankam. Ei Siangsawn tenah theihna uh a, ankam. En ankam lum cing inah a lum teng at hiap hoih na kua thithiat. Tenah ciangah tua teng kuah kuah ciangah amah ong sel tong ong hi toto inah ang tua panah a teh tomtom a lo to lo to in hiang zau zihziai ding. Hih bang ankam hiam cih, ankam lum hi. Lamdang sa ruah mai ciah manzaih ngengeng, manzaih koi ci bangah na bawl uh hiam, koi ci na hiam cih, hih ci ung cih a at dan hong hi hi lai hi. Lai ciang hih bangah bawl aw hih tang ei, hih pilna mu kha lian ngei cih. Tua pilna hi mawk ei. Tua pen hia, tukum bang biak lun bang pen master ci leng mate, amah zong saikeu i lam ci leng maw. Tua khuaihte pawl na hi mawk ei le, Zangkong tet ka tute ci leng maw. Tuate manzaih ngengeng tet tu ti tana bawl aw hi bang dan. Aw tua hi manin hih Siangsawnte in nasepna ah si thei lo ding le teek thei lo ding a cih hih thugen pen amau a bulphuh mahmah pen man ding hi ci pa lian a Zangkong tet ka tute manzaih ngiatngiat, manzaih ngiatngiat. Ei lam ah pen a tua ankam lum muh nop sam dei maw en ci. Manzaih ngiatngiat i tuak ciangah aw na khempeuh, na khempeuh tua bang daninah i geel tak ciangin a, a teek om thei nawn lo. A teek om thei nawn lo, hoih semsem, hoih semsem, kizang thei semsem hi ci amau tua paninah pilna khat ngah lo. Tua hi mah bangin tuni hih mi siangthote sungah teek hi cih na muh tak ciangin mihingte muhna piteek puteek hi. A hiang amah pen Pasian tami Kha Siangtho lungdamna thu tak kalsuan khin ahih manin a sungah Kha Siangtho thu a piangna in khangdong semsem a tua thu a piangna in leitung etlawmsak semsem hi. Pasian hong ta hen. Tua hong kuanna le nong pen pak le lungdamna tawh hong kipang mawk ahih manin a muh nop semsem hoih semsem a tung pan i et tak ciangin muh nop mahmah inah belhtakin a lungnop huai inah tawldam huai mahmah hi. Tua ahih manin tua tak ciangin ki-itna hong piang pan ding a, nopsakna hong piang pan ding hi cih huai te. Tua hi a, hih thu na up kei leh sem un, India nei maw, sem un. Pai ciang a Siangsawn khua i sat khit zawh. Siangsawn khua i sat khit zawh. Ei Siangsawn khua ten thei ding, Siangsawn khua om lo naupang lo ten bel thei lo ding. Siangsawn khua sanginn sak a hai kung tengteng phalbi vuk san lak a kisuan ahi. Pasian in a tu-in na upna taktak uh tawh sem un, ken ka sepna gam hong piang ding a hong nuamsa hong thupi mahmah ding hi a cih tak ciangin a thu hong thei mite upa makaite na Pasian cih bangbang zuih ding hi na upsuk pah ding a ci tawh hih vuk san lak a thu mang a cihna hi le inte a ci tawh hing takpi ding hi ci a um a a suan takpi tawh hong hiam. Cia khuadam lo mahmah, khuadam lo mahmah ciang a hai suan thei diu deuh na, na hai suante uh na min uh ciamteh vo, na min uh ciamteh vo cin kiciamteh thei keng tun. Hih hai pen hong gah ding hong pak ding hi lo hiam cih tak ciang a hi takte Tedim hih uh ne ta te na usi mu hun hun nong in a hih lai-a pak pen hih lai-a hai pen pak ngei lo dingin gah ngei lo ding hi ci lian. Titaw panin a siamangpi mate siamangpi in a hih lai-a sengpannih pen pak ngei lo ding, pak ngei lo ding. Kong pilna tawh lai ka simna sungah tuipi pan a sanna pi 5000 val peuhmah sengpannih pak ngei lo. Tuipi pan a sanna pi 5000 val ah hai, hai gah ngei lo. Eng ia uman nawng in a hai gah ngei lo ci. Titaw pan siamangpi in a sengpannih a pak ni le Siangsawn ah bang hiam khat hi zaw inteh ci ahi hi. Tua ciangin a ko Pasian in a a pak thei lo ding zong gen lo. Gah ding hi, pak ding hi, etlawm semsem ding hi. Tua ahih manin hih Siangsawn mite upna zui-in leitung kikhek ding hi. Tua ahih manin mi siangtho, Kha Siangtho nasepna in pian le khan hong kikheksak ding a, amaute in bangmah bang loin mittaw na muh hangin amaute pan a pusuak kammal Kha Siangtho in Pasian te hi na tua thupiakna gam hong piang ding hi zaw hi ka ci le. Na cih bang hi henla hih a singkungte bel pak in pak in ci tei. Tua ciang a tawipite in kei a kuamah peuhmah hih sengpannih phuk thei lo ding ci kiphuk lo ding kei na. Tu tak ciang pak zihziah. Pak zihziah. Tua ciangin a sanginn sak a hai teng gah zihziah. Tua mawk ahi. Siangsawn khua sungah hai teng a gah khit tak ciangin a, thupi kisa lua ciangin a, puan tawh kitun. Thupi sa lua. It lua. Kha Siangtho lai kaihna cih dan a, tun. Hi mawk ahi. Gah takpi ahih manin a kitun. Kha Siangtho nasep zia. Tua hi mawk hi. Tua ahih manin a mi siangthote in piang ding hi ci, Pasian a ciam bangin piang hi. Tuni in zong nang tungah Pasian a kamciam tam lua. Khang 300 sim ci ven Pasian. Tua ding a suak kamciam in tuni hih zat mite ni in a tuni thupha kipia ziahziah. Kamciam pan tawm ngei lo hi. Hawl ngei lo hi, tawm lo ding ci mawk ahih ciangin a thupha pia ziahziah. Tua khit a ciangin a hih teng khempeuh thupha na piak khit a ciangin leitung kum 5000 bang hong cin khit a ciangin khatvei leitung puah kik ding ci bek le lai hi. Khatvei leitung puah kik ding, mel khat piangsak kik ding. Tua ni in note mi siangthote vangam panin a uk kik un la, mel khat a piang ding, Kha Siangtho nasepna hong piang ding hi ci bek hi. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Hih nasepna hong piang ding panin. Tua hi mah bangin a, phalbi a singkung kisuan teng khempeuh tun gah zihziah. Pak zihziah. Bang hang, mi siangthote nuntakna zang hi ven Pasian. Tuni nang zong Pasian ukna le sawlna hong sem aw piang ding. Thupha, thupha, tua manin a Pasian in a hong piangsak nuam hi. Tua bangmah in a hih lai a tungin a peuwei kici in a, cikdumpi a ci tawh, huan nongpi a ci tawh, i ngeingai in a, lai a zumpi kiphut ding hi a cih tak ciangin, ei, a phadiak in a nang Khamtung lamah te zong phamawh kei e. Ei Kawlpi, Kawlpite bang, hih cikdum lap a kikhop ding bel ka ngaisai ngaisun zo mahmah khang ci in a, bang le bang le hihte piang nawn mahmah lo in a, kikhop den kei, piang nawn lo ahih ciangin a ci in a, ko inn kilam, kilam in a tua lai a hong kihawmsak in, khedap bang tawi kei in a, kikhawm a theihsa buan tum mang. Hih mah hi ngei ka cih ci nuai den mahmah cin, khawm kila pai kei in a buan phengphang tawh hi. Tua ciang a vot khawng tan tang ngan ngan ahih ciang a lau lua. Nidang tak ciang le na hih votte hong bei ding hi ci. Bei tak peuh hen, bei tak peuh hen, nui dah luai ngei ci peuh. Tua hi a ciangin hih munte khempeuh pen teng nga in ngah nawn buang lo ve, teng nga in ngah buang lo ve. Tua ni tak ciangin mi siangthote tenna in hong manpha mahmah ding hi ven, teng 100 hong kilo ding. Inn nuam ngel ke, ka zuak ziau ke, hong ci zala. Tu hun tak ciang a teng za hi lo ma, teng za nga. Mi siangthote tenna inn a lamdang semsem hi, lamdang semsem hi. Bang hangin tua manpha hi a, mi siangthote omna in thupha a telsiam na om a. Tua lungdamna in manpha ahih manin, tua manin tua zong manpha leh hih lai a Pasian i a neihte, Pasian a neihte, a deihte, a tapa a khut vei lamah a topsak a, a dal a et kikte kinawk hi ve. Pasian hong ta hen. Hong top lak a nang na pai dia. Pau nang hong pai ni teh. Mung hong pai thei. Siam hong na pai dia. Pai thei mong ni teh. Hua lai a Tuang Bawi hong pai ding mah. Mitan mai a kitawm hi. A kitawm hi a teh. Pasian tapa ni lo mah mai ciang a ka tawm hi a. A nasemte kiangah, tua pa, kamsangpa kia paisak un ci a nasempa sawl lian. A nasempa in, Tuang Bawi, kamsangpa kia na pai nai ding maw? Ei, Sia Tuang mu, pai lo ding, kei bel kamsangpa tawh kimu nuam lo. Ai le, ai hang khat vei lei ah va kitawm kik zel. Pasian tapa ni lo mah mai ciang a top lam a nan thei lai, thei lo. A kitop lam thei lo. Kha Siangtho tawm mai ciang a tua Kha Siangtho a man nei nai lo ciang a kitop lam mu lo. A yang Kha Siangtho nei lam a thei nia, Kha Siangtho nuntakna tawh a nuntakna ciang a kitawm lam le Pasian tapa a hih lam tawh a thei tak ciang na lungdam nuai ciang a, a duh a deih leitung ciang a sa ciang khem ang. Duh nuam bel tu na tu hang ne nawn lo dih le. Deih nawn lo. Tua ma bel Senzang le nga tan ki le. Misi khat om le man kan ta lai la ce dap anu ya kan ta lai la man tua ta vai hom ziahziah hom ziahziah. Ang tun tak ciangin a tua la nawn lo in ah mipite a dingin ah ka nupi sem hi lian hi. Sia Tuang in ah, Tuang Bawi, kamsangpa kiang na pai dia, va pai ta uh ve. Eh, Sia Tuang, kamsangpa tawh kimu nuam lua, kimu nuam lua. Khat vei Seikanta lam ah kitawm zel, khat vei Mitan mai ah kitawm zel. Ci lai khia in ah, Pasian a tawpna tak ciangin ah a khut tak lam ah tawp kei ta. Hei, tuni a kipan ka nasem ding a cih tak ciangin ah, amah geina semsak in ah semsak in paisuak. Tuni in ah hih thu a tungin kigen le kuaman um lo. Nang zong tuni in ah Pasian hong genkhol khin hi. Hong genkhol khin. Hong genkhol khin. Hi ding hi ta, hi ding hi ta, hi ding hi ta, gensak hi ve. Hih lai-ah Sia Lam Pau bang, na siang neih zahzah ciamteh uh, mawtaw suak ding hi. Suak mawk le bel hoih mel ve. Ci ziau ve. Ziau nge le hoih mel, hoih hi. Hei, tu in ah na sakol teng, sorry, na sakol neih zahzah ciamteh uh, mawtaw suak ding. Ciamteh o. Hua lai-ah Tuithang a Pa Muan zong na sakol neih zah ciamteh o, mawtaw hi ding ahi maw, ci-in a Sia Lam Pau zong gen kai ve. Tua ni tak ciangin ah vaimim zong lut nawn kei ni ci hi. Nipi a nong suak kik ding hi, tua pen nipi a nong suak ding. Vaimim pen nipi a nong suak tak ciang le lamdang mahmah in ci-in a hong suak pang nai pen pen. Ang ci lai hi ve. In tua bang dan Pasian in a teel tak ciang, a tawp tak ciang, tua hi mawk le hong tawp tak ciang a Aman tua hun laitakin tuang duh nuamsa mahmah om ta ciang, siangsuan hong tun takte kitawm ta maw, ei cia siangsuan hong tun tak cianga haksa sawt mahmah a laisai. Pasian nong tawpna haksa mahmah ve, nong tawpna haksa mahmah ve cih tua tak ciangah Pasian sang ngenge, Pasian sang ngenge tak ciangin ah Pasian tawpna thei lian a laisai. Pasian nong tawpna dingin ka lungdam lua. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Hih lai-ah i Pa Thangpi zong mataw, amah Suangpi khua nuam a sa mahmah, hung danga teng a lum kiukiu. Bang hong ci zen hiam maw? Leikhabu sungah a om bang hi. Cihnopna leikhamang dan hi lo dia. Lum kiukiu hi ci. Pa Thang aw, hih na inn pen sawt loin phel ni teh. Ei mawkmawk thongthong. Tua bang gen kawk. Nang kamsang hi lo maw? Gen kawk. Tua hih inn hih zah ta teng tampi kibei a, bang hangin nang inn tuah ding bang gen thongthong? Ei, tua bang thei lo. Hi lo, Pa Thang aw, kituah ding, tuah lo ding. Kamsangpa tawh kiho pen, i zak nop lo tata gen inah. Dong mengmeng hi zan tua te nusia ziau le hoih ta ding a ci cia lo. Ai na le. Ma le lu su ngau ngau le. Tua tak cianga tawmna tak cianga Pasian hehpihna tawh tawm inah a innsak cin. Lai cianga a inn lai khe tawh in Zang tam cia ina, zang tam ci tua to tua to. A tua to khit sawt nai lo a mu le nong tung suk. Nong le tok dan kibang. Lai ciang ang tong kheng ya. Pasian hong ta hen. Tua mawk ai ve ei pen tok la min na, len ten tang kei mawk ai ciang a. Pasian nong tong kha lo ve. Kha lo ve an ci pong li mawk ai ciang a. Kha Siangtho nei nai lo ten tua hi ve. Aman tua pen nuamsa mahmah. Tua hun lai-ah bang nuamsa hiam cih leh, hih lai-ah muamhum khat nei na. Tua muamhum pen na pa khong nam thei leh. Ai, cih leh nuamsa mahmah. Kamsang pa aw, ka khuapihte tawh hih banga ka kipiak kiaukiau mah, ka lung a leng hi ve aw. A tua teng mah hi, kei si leng nong zong pai man lo ding a, hih ka piakpiak teng ka gei tua ding hi, a ci lai hi. Ai na le, hih ka piakpiak teng, aman tua lai-a teng, a tuibuk teng mah tua. Namsia mahmah hian tuibuk mah tua, sa cia pang lo sang nam ci leng mah. Sa teng aman, hih ka piak teng ka si ta cia ka gei tua ding cia ding. Tu nawn lo ve ve tu. Mi siangthote tu ding Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Tua hi mawk ai ve. Tua ciang Kha Siangtho vantung mite na dingin ah vantung pan a uk ding. Tua hi zaw hi. A tua dek a tuibuk ngam teng vantung mite hi lo na tua. Hih lai hong tun lian tak ciang a pen. Ah, sai. Zingsang ni suak. Tal siset ni tua. Zi pai sansan mawk ai. A lei lok teng nei. Pa Thang mawk tu kong sino. Tuang lo ve pa, tuang mawk lo ve. Kei sang ve pi nung kan om lai. Tun kum 17 le kum 17 kum li pai sansan pai sansan mawk ai ve. Hung na ten lai le hih lai na ten lai koi gol zaw a. A gol na mu tan Pasian a mit hong hi. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Koi ma bang na tuni na Pasian in ong ci giamgiam tak ciangin i kisuan tha a suah lai teng pen i tenna toi lua. Hong gen tak ciang, "Nung Pasian kei pen hong koko hi mai maw le, hong phinphin mai maw le," cina. Kha Siangtho in a tho lian tak ciang vantung mite na kilen lian mawk ai cianga. Hoi kamsangpa tua nong cih teng pen zang nop lo ve, zang nop lo cin. Kha Siangtho in vantung mite na kilen mawk ina, zona tua mun ngom puak zia vai. Haksa sai lo puak ciang Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Koi ma bang hi teng khen ko a zok pi ding Pasian ama Kha Siangtho ma aman len maw mai. Tung lian tun Pa Thang pang pen hong tung se za ke. Pai za za ke. Zingsang bang zia pai tak cianga ala nok ci za ze ne. Pai zatzat liau. A kihing tui luang bang bang ze ma pai zatzat ke. Pa Thang mo tong tuang ve. Tuang mo na ve. Pi tau pi nong tan mo. Pai zatzat pai zatzat. Mai teng mai. Ina tun te bang a ci pek ma hiam cia ka et gige le. Ha hiam. Siama Niang No Nui na, ka en sang kiaukiau ve. Kinuihsan ve uh. Suangpi om lai. Siama Niang No Nui. Pa ong, Pa Thang bel maw. Thupha pe ding cin a maw. Piaksa hi cin, nung kuma kong piaksa hi cin. Pe lo lian. Thu ngen pahpah ci bang thongthong om thei lo. Kiho thei mahmah lo, ni khat zong kinui ngei lo. Pasi thu ngenngen, thu ngenngen len khat vei a maitai khat vei kimu kha ci. Ai na ne. Nusung yang yang man man tektek. Ama ka bilang gen tektek, ka zak tektek. Tun Pa Thang bang a cia cin. Tun maw, na Pa Thang maw. Ong na kihel mahmah inah, thu ngen ding, thu ngen ni ci den kei inah, thu ngen a tua pan, thupha kipia un, tua kipan. A deih tunga, hua hua taka, hiteng ong gal ding, hiteng ong gal ding, hiteng ong gal ding, hiteng. A dua teng kei tong pai kianah, tun ong nam tui tanah. Ka gim nam kibang ta. Pasian ong ta hen. Pasian ong ta hen. Tua maninah, mi siangthote i gim nam kibat ma pen tua hinah, i gim nam kibat lian ta cianah. Kha Siangtho eite le vantung midang len pina, a zawhzawh nang piansak inah tua lungdamna thu cidamna. Thahat nang piansak inah, hih in na teek dong na man ding hi ci nong nei. Na khan sau na ding hi ci. Inah tua thupha kipia ziahziah. Tua pen suangpi a om lai na thupha kipia ngei lo. Zan ni, zan ni zong thupha hong kipia, ya siama Niang No Nui na. Ya, Pa Thang kong din pa zia za ke thupha pia ziahziah. Ciang a, Pa Thang in zong thupha pia. Kha Siangtho lungdam inah, tua thahatna a neih tak ciangin leitungah khasia ing a cihna om nawn lo ding hi. Pasian hong ta hen. Mihingte in ah tuni in ah Kha Siangtho neih ma pen, Kha Siangtho zat ma pen, leitung cilesa kipanin khasia hi bawngmawng ei. Khasia. Tua na thugen le kei a ka bil kituak lo khasia. Tua nung an thuksak pen ka deih dan man lo khasia. Nang na lupna daw, na lupna bawl dan man lo khasia. Zingsang kei sang thawh masa lo ding. Nang kei tung kei sin. Na khempeuh khasiatna vive piang. Tua pen bang hang Kha Siangtho na sem lo. Kha Siangtho na sem tak ciang, vantung na sem na sem tak ciangin lungdamna bebe piang. Ei kei ngam nai kei deng aw na lum hi dan lai lo kei ma nong sem ning ei. Tua lungdamna pai. Tua na Kha Siangtho na sem tak ciang gimna hong kibang den a tua lungdamna thu kigen khawm ei man na tua nopsakna sung in ah inn sungah hong tung ta in ah Kha Siangtho Pasian a innkuan lungdamna hong sem tak ciangin tua lungdamna thu Pasian hong zawh Pasian hong ta hen. Hong zawhpih tak ciangin tua inn sunga naupangte nuam ahi. Inn sunga naupangte hong nuam. Tua Kha Siangtho na hong sem ma pen inn sunga naupangte bang zong ding kigen thei lo. Na theihna uh ah Kha Siangtho na a sem ma a nu le a pa a kitel ma naupangte inn sung pai ding pen leng le hawh ding bang i pa omna om mah i pa om i nu omna bang a cia i nu maw, i pa en khol kei. Ui, ni maw kai le. Naupangte dah thei kisa. Kha Siangtho nasepna naupangte dah lua. Kha Siangtho nasep tak ciang piangthak lungdamna thu a kigen ciat tak ciangin, a dang ka gen ding thei kei, khat in tipa lian. Ka pa hong piangthak mahmah nuam pen, Kha Siangtho lungdam ka pa hong piangthak lungdam pen in, ka innkuan sungah ka ihmut cim lua tua mah hong pathama khatna in a ka lungdam penpen. Ka pa lu, ka pa Pasian hong tel a Kha Siangtho lungdam, ka lungdam mahmah, ihmut nuam cih dan ihmu thei in. Nang bang dia ihmu thei lo. Ka pa hong kitel ma, Kha Siangtho lungdam ma pen ko maw, zan kim zan kha nga maw, sak le kha nga leng khe ngei ngai na, an ne lai takpi zong ka kuang ka keu lo tai khe ngei ngan, gawl phung a ne tawh, inn kha lo na ne tawh hi ngei ngai lo. Pasian ka pa hong zat lian tak ciang na, ka innkuan sung nuam sa, innkuan nuam a suak kai deuh a tu nuam cih tak a nuam. Tua innkuan nuam suak tak ciang, khua ka zin ding tak ciang, lai ka sim ding tak ciang, ka ma suak ciang, ka pa in thupha hong pia hi ne. Tua hi ciang ka pa ka muh kik ding, ka muh kal ding ngakla, mahmah inn ka tun kal ding ka ngakla. A tua man Kha Siangtho nasep ma in inn a tun kal ding dah. Kha Siangtho nasep tak inn a tun kal ding, a pa muh kal ding ngakla. Tua hi manin ah, hihte bang pan a hong pai. Pasian ama zat mite tung pan hi ci uh, tate thupha pia uh, zite thupha pia uh, pasal thupha pia uh, note khut kilen a, na lungdamna uh, tausang lungdamna thu gen inla, innkuan lungdamna in ah, tuni in ah, na lungdamna inn sung gen gen uh. Inn sung na gen khit tak ciang tua lungdamna thu, na vengte kiang va gen uh. Na vengte gen khit tak ciang tua lungdamna thu, teci pangsak uh. Tua hi ciang tua lungdamna thu, la sa la phatna gen. Tua na ciang a hihte pen, mi siangthote in a sep ding ahi hi, ci-in ah tuni, zat mite ni, nuntakna thu siangtho a lian ciang sawm khat giat, ka zat mi masuan in pai ding cih a neu ngana, bulphuhna tua zah a kigen ni ei.